Imopiran keda uniforms lu adolutu kesi elasi lu egelegela iriagin kanu atiakuna itimun lu otema elosi abolobolo. Ibuni alimor apak na odoco na epedorata kesi aitegare aboliana arai bo tournament lo aganolo. Konye imopiran adaut adolu paritosi akaisa oŋon ido anepanen adau uniform adonyuno lebe itetimun lu otemwan anapit tetere eboliasi kesi. Ojena be erai lo etimu lo otema Apujan arai bo nat etemo Magoro. Mam ela dumuntai ekiror ikopa lo elosi amaria konye ejak amon kopekwana auteŋo ariko aiŋitanar adumun aicoreta ane eji ituŋa alu aseunete keda eŋo. Ice ebasi be iworoi be Koluo Cup, ice ebasi be iworoi Toroma Cup kwaen kwaen konye ajeni eoŋ epote kesi aitutub ekiror eikopa lo. Abuni eoŋ da iyalamikin ecamutu kesi aiwore ikopo lo Koluo Cup. Ipwai nanakineta eŋetakini amunyelite na kin nepetai imilionin iuni ogelara akirot na iboro alu ebeite aitalaikin. Ediope aboliak ko obuku Toroma ŋesi gaŋit amunyelite na. Gaŋit agwel na enisomate MP agwel nimopira nanuta naarai ejaasi sapa lu mam esiomite da anu kisa itumorori aboisa loitara some plans mejiara kokware masiti kwaen. Nesi esialamitor bere ŋana egwel ŋuti nesi imopira naun kedi gwenda. Dilax Emi Alamu, TV East, Katakwi.